Mantap. Nami ke nuntu masalah dana. Dana. Iya. Lao ngari ntoi de, lao ngari ni, bo tubu nga, bune na ake ngaha dana. Dana di ngaha. Iyo ni, dana manta ngarana. Dana manta. Dede kan ntoi de, de ngaha. Ngaha ka tiwara nuntu kangihu ra au, ncau tiwara wadu ra au, pahu manta ngaha dana ka. Ngaha lalo, Abu? Ngaha lalo. Ngaha lalo ni. Nggori ngari, ngari re, ngaha lalo. Ngaha lalo, pore lalo, dana ka. Ngaha dana. Mboto ngaha, Abu? De mene si ngaha kamboto, ngaha kamboto. Terus losa pera amanari, Abu? De da'u si nda ede, bune ngaha oha ake pa ni. Losa pera dari dana ndadi awali. Biasa pa ni, bune ede siapa? Ya, bune oha ede. Elo ita, Elo ita ra iu ta? Ra iu bune. Bune moteng Elo? Bin bura ni. Dana bura. Dana bura. Dana bura ese Parado. Oh, me'e le mantelo. Oh, ese Parado. Aka gati re mele karodo si bura. Oh, bune karodo. Ele aka gati rau lain karodo. Iyo. Na lai pula. Oh, isi aka ka beda-beda. Bura malanta sama la karodo potan. Leke na. Leke, ya. Ese Parado bura bune malanta. Iya. Bune karodo. Bune karodo, iya. Kalau aka Ntonggu? Me'e. Na me'e, bune dana biasa. Iya. Ipa Sila re bune dana biasa. Iya. Neteku. Tiwara kangihu na. Tiwara kangihu. Tiwara kangihu na. Wati wara raka zaman ake ke. Ada saat ini, Abu, wara saat ini ede tempat-tempat kacama ma mbui bo ola ede, Abu. Iya. Nah, digaina oleh-oleh tuh. Iya. Deh, ma wa'ura pernah ngaha dana re, silahkan komen. Dua Abu ke orang terakhir yang pernah makan tanah sama Dua Elo. Iya. Sama yang di belakang ada gadis cantik namanya Rara pernah makan.